Jisu la vor kethuo tse Bible nu thu shü zo. Thetse sü u kephrü ki, phrü u tsü zie phi ya. Jisu kijü hau nu la vor zotuo, puo vor chü sie themia u nei phi tuo, Naliko rei kevimia mia tatuo, miciemia rei mha ngutatuo. Jisu siedzeko puo ze tuo si di, uko puo ze kijü mo di zotuo, süsie themia u nei phi di lhoutuo, Jisu kedi chüta chü la. Jisu la vor kecü ki, kijü rüdi tatuo, süla puo kepeleko nie nei si baliecie. Jisu kijü hau nu la vor zotuo, puo vor chü sie themia u nei phi tuo, naliko rei kevimia mia tatuo, miciemia rei mha ngutatuo. Jisu siedzeko puo ze tuo si di, uko puo ze kijü mo di zotuo, süsie themia u nei phi di lhoutuo, Jisu kedi chüta chü la. Kepenuopfü die puorei chü mo talie lho zo, Jisu Jihova dieu, puo ki kezha tsü zo. Jisu kijü hau nu la vor zotuo, puo vor chü sie themia u nei phi tuo, naliko rei kevimia mia tatuo, miciemia rei mha ngutatuo. Jisu siedzeko puo ze tuo si di, uko puo ze kijü mo di zotuo, süsie themia u nei phi di lhoutuo, Jisu kedi chüta chü la. Therie nu uko Reverend Viwele mu hieko keze kejüdu di Niepuu lie chükeba peteko sütuo, Khrista za se di nieko peteko kelhou la shüya we. Puotei thekhrü thetha ki puo, uko vor di keze kehouki nunu kepekro mote. Derei Niepuu medo ro puoteiu sie kepekro la votaketuo rei merü di u nunu Niepuu thezie mu kecha chü ba zo. Nieko ze keselie mota rei kepelemia nu nieko peteko ngu di u nunu u nei mu kerüshü nu kepekro si ba zo mu nieko va rükra ba zo. Süla Niepuu bu japie u tsüphrümia morei kepelemia peteko tsü di sürho di Niepuu thezie, Niepuu kiu mezhie melo di kepekro di Niepuu rüsuo ba zocie, sürei se di kepeshishü. Mu kepelemia kekra rei sürho mo di thenu tsopfü keba rei sishü, nieko va rükra ba zo. Niepuu japie nieko tsü di puotei tuo ki kesürho rei pie nie tsüketuo rei pele di nie la rücha ba. Huomia ketse kethu nu tuo, süko Niepuu bu japie nieko tsü di nieko mhathoko puotou chü di chülie mu menuo phre di lhouzhü zoliecie kecü se di kepeshishü we. A kethodie, tsiedo phrüpie kezashükenyü ro, uko pethashüketuo, diekepu Doctor Kuvilie, uko associate pastor pushüketuo, die tsü phrüshütuo. Mathi thuthe 11, khuso 25 nunu kedi 30 ketso, Jisu thuo pushükecü, a ki vor di rülilie, die hauha puo se kezatuo thashü la, a puo dieca tsayie hauha phrükeshütuo. Süteiki Jisu sie, Hei, a Puo, tei mu kijü Niepuu, a n tsheya, kekreilamonyü, no mha kesi keleko ki we mha hako kevie pie tuo di, pie nuoranuoko pesi pengukeshü la. Ketho, a Puo, sikecü n neikecü la. A Puo thuo mha pete pie a dzie nu shüwate. Mu Puou thuo zo kemo sie, mia puorei Nuou siya mo. Sütuoi Nuou mu Nuou thuo süu thapie kieshüketuoko zo kemo sie, mia puorei Puou siya mo. Kemezhie mu nie pie mesikezha khe a ki vorliecie, siro a kerüli pie nie tsütuo. Nieko a vo cie pfülie, mu a kinu mha silie, kekreilamonyü a zho vi mu a ko mo tsü la. Silie liro, nieko nie nu kerüli ngulietuo. Kekreilamonyü a vo cie pfürü mu a pieu rei meja. Kemezhie mu nie pie mesikezha khe a ki vorliecie, siro a kerüli pie nie tsütuo. Keze di, nuokecü Niepuu mhodzü nu, keze di puo ki u mezhie molotuo we, keze kecha chülietuo. Teigei keba, kemesatho kerükrietho Niepuu Jihova. Teigei nu, kijü, kelaketso, n zie mhathoko, khrie, rüguo, chatha, mu japie tsütuo akecü Niepuu. Thie ha, vor di n ze keseketuo, hieko kelhou nu zo tsü we, ngulieketuo rei sü mokecü themia mia chü phretuo. Derei no n nuonuoko bu, n ze di kerüsuo tei hau rei pevokecü, medokecü la. Hieko bu we, thie ha, puotei kevi haikecü puo, ngulaliekecü la rei n pezie. Themia kekra, puotei haikecü mengu, derei vor tsolie mote. Themia kekra, thenu kenei se, thenu kemvü se, n rüsuonyü, derei tsopfhü kekra ze kese di, n kerüsuo tei nu rei, puotei puo ma kere hako nu rei, n thezie lerekecü, sikecü rei kekra ze kesekecü themia tuote. Derei Niepuu no süko rei si, süko ngu ba, mu süko u nou pete se, n ki u mezhie melou ro, no u kecha chüpie u tsüketuo, mha kere puorei tuo mo, no sü mha pete si bakecü la. No n thuo ngumezhie di japie, u tsopfhü nyi di n ki rükhrokecü peteko rei kecha mho keshücie. Siro, huomia chü mu nyü di, thezie jü, kidu si, idi, u kelhou nu, themia kizatie rübei sie, n pfhülie sikemo hurei tuo rei si mo mu. No süko ze ba zokecü la uko bu, tuo sie n meho di, n ki rükhrolie kevi, kepele, kethepfu rei pie, u kenei rei pie, u tsüshücie, sidi uko bu, n ze di, kepulie, n ki nu rükhrolie, sidi n bu süko sü, khruohi pezie shükecü, n theja pie uko tsücie di chaya we. Niepuu no hieko bu, thie coronavirus, hau kechü, thesa puo, thepe puo di pu, hau ha ze kese di, themia kekra, thenu tsopfhü tuote. Themia kekra, n pfhülie si mo di, daru geinu sürholieketuo rei themia kekra sü pfhü tuote. Derei Niepuu no hieko bu thenu tsopfhüya ro, thenu kemezhieya ro, n ki vorlie nu di no süko rei peteko kieya. No nuonuoko tsopfhü sikecü Niepuu. Thie rei nuonuoko u tsopfhü nyikecü pete bu kechükenyü thepethesa, mekapfülie di thenu tsopfhükecü pete bu, khutuo ne rhu mhodzü nu cü di, a Niepuu idi n kieliekevi, kepele chü penyishü, kepele chü pekrashücie. Siro, Niepuu, sürho kebamia bu rei, n thezie di, no u khriekeshü, no u rüguoyakecü la, n thezieliekevi japie süko rei tsücie. Sürho kebamia, kepele nu viketa la, sürho ba mo we, derei no hieko bu dodzülie morosuokecü la, hieko bu mhale pesüshü morosuokecü la, no hieko bu sürho di n pfhülie morokesuo, puotei pie hieko rei tsü ba zo di le tha we. A Niepuu, thie daru se morosuokecü le pezha thorta moketuo la, no thenu tsa nuonuoko rei chüsashücie. Kephouma nunu, Niepuu siataketuo we, rükuokecü la. Mia puo puo kecü bu thenu khapie n tsü nu sie, n pfhüliecie, n ki u mezhie meloliecie, u kephoumako phrashüliecie, sidi no süla hieko kie tha. Hieko bu rürei sü morosuotakecü, tei puo hiepie hieko tsü ba, süla n pezie thor we. Hieko kinhie puo, hieko kelhou puo thela chütuo shi, hieko sürei si mo di, pemo di, puotei balu nhie, puotei kevi hieko ki vor zotuo nhie, idi themia kekra le batuo. Derei Niepuu, phicha puo, hieko phi ha sü kevi puo, hieko donu kezhüta rei si mo. Siro, thenu mecalie kevi, no n ruopfü bu nuonuoko rei chüshücie. Tsiedo hieko mha kekra rei cha morosuo ba derei chatsi chatso kelie ba mo, süla pie n peleshü we. Nuonuoko n zhapu chüketuo la dodzü vor thate. Ütsali nu n zhapu chüshütuo, baza kese nu kekhrie di kere di n zhapu chütuo. Mhanya mharako meza pie, n dieko tepie nuonuoko bu, ketse kethu nu rei, kepelemiako n rüsuokeba, nuonuoko bu sishü, leshü, medoshüketuo la, mhanyako se di, n dieko n zhapu dieko tepie keyieshütuo, no uko meza voketuo peteko nu, mhapuorei bu tso moketa, kekrüketa, chü moketuo no japie nuonuoko tsü mhanyako gei rei shücie. No ako se di n zhapu chüketuo la no kese shüte, süla hako rei pie n dzie nu n peleshü we. Mu tsiedo hieko keze di n rüsuo sa voketuo, n rüsuo tei hanu, n thezieketuo tei hanu, hieko khapie n tsüketuo tei hanu, n kemesa ruopfü bu ler di, nuonuoko mia puo kecü melou nu, nuonuoko khrie shü di, thie phicha puo n penuo kuolieketa, kepele nu meti kuolieketa, nunyü ngu kralieketa, n theja shikecü bu, nuonuoko peteko gei vocie di, nuonuoko kelhou pie n dzie nu n peleshü mu, n rüsuoketuo zhapu peteko pie n dzie nu n peleshü di, kelakelie, Nazaret Jisu Khrista za nu Niepuu Jihova, n ki mhako se di, a mezhie moloshü we. Amen. May the good Lord bless and keep you, whether near or far away. May you find that long-awaited Golden day today. May your troubles all be small one, and your fortune ten times ten. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May you walk with sunlight shining and the bluebird in every tree. May there be a silver lining back of every cloud you see. Fill your dreams with sweet tomorrow. Never mind what might have been. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May you walk with sunlight shining and the bluebird in every tree. May there be a silver lining back of every cloud you see. Fill your dreams with sweet tomorrow. Never mind what might have been. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May the good Lord bless and keep you till we meet, till we meet again. Zie mu niepie mesikezha khe, a ki vorliecie, siro a kerüli pie nie tsütuo. Uko chüdo keze di, Ukepenuopfü puo nuonuoko kiepie puo ki keshü die hau kepushünyü. Jisu puo ketsi kevi puo chupfükecü se di puo nuonuoko kiekeshü, ketse tsali nu cie kelikeshü uko rünyülie. Ketsi kevi puo chupfükecü Kepenuopfü bu uko pete ze ba di, uko ze la vor kese kengushü thienyü kecü kerüsuo tsali nu uko rünyülie. Mu sükemhie di, ketsi kevi puo chupfükecü Kepenuopfü puo nuonuoko kie di, a ki vorliecie, a kerüli pie nieko tsütuo, ikecü se di puo nuonuoko kiekeba uko keze di rükra kesa lashünyü. Jisu puo nuonuoko kiekeshü teiki, puo die hau pushükecü teiki, puo teiu mehoshü, mu themiako kelhou mehokeshü ki uko mhakro puo ngulie vi. Mu süko tsemetha themiako u pie mesikecü, mu Jisu themiako u pie mesikecü hau ngushükecü puo kepelemhiu nunu hau ngulie. Mu sü tsemetha Farisimiako, hateiki uko thezho medzikecü hau nu rüphikecü uko ketholeshü nu ngulie. Mu uko pukecü rübei zo mo di medzikecü nu uko thuo uko zo shierei petsü phi sikecü la uko themiako bu shierei hau chülie morosuokecü, Ukepenuopfü zho medzilie morosuokecü hau pupie themiako pie chüthortakecü, mu hau themia zokecü liro chülie kenjütakecü teipuo nu bakecü Jisu die hau pushü. Rommiako 10:2 mu 3 hateiki Paul-e pushükecü, uko Ukepenuopfü la uko nu mehükecü, morei uko Ukepenuopfü kemiatho zhou medzilietuo kecü, medzikecü zho hau we rükrashü rei zhükecü puo, hau le ba rei vikecü puo zo kecü puoe pushü, di puoe pukekecü, uko rhie chü di hau nu chüya. Ukepenuopfü kekhrieu nu lhoulietuo kecü, Ukepenuopfü nei chülietuo kecü, Ukepenuopfü zhou nu batuo kecü, thezho khakeshü hako medzilieketuo, uko thehie chüya zo, Farisimiako dze pukecü puo hai di pu. Derei uko mhasi kethou silie mote. Uko cha thou nu kekrüte. Uko mhasi puotou nunu sü pfhülie mote kecü dze pushü. Mu Paul-e puothuo puo kelhou nunu rei hau ngulie vi. Puoe puothuo puo kelhou nu rei mehoshü tsemetha, puoe thezho-u nu balieketuo, mu thezho tsa pukecü, chükecü, zekecü nu puo kevithomia puo zo kecü, puo puothuo puo kelhou zhapu rei khakeshü ngulie. Derei Paul Jisu Khrista ze kesekelie sie puo hau nunu Jisu Khrista ngulie kenjüta zo, Ukepenuopfü kekhrieu nu vorlie kenjü zo, Ukepenuopfü ze keperolie kenjüta zo, hau nu mota zo kecü puo Jisu Khrista ze kesekelie ki, puo hau si pevi selie di, se par pukecü nu puo Farisiko ngushü di puothuo puo kelhou nunu uko mehokeshü ki, mhasi kethou silie mota kecü, uko mhasi puotou nunu ba mota kecü Paul sü pukeshü ngulie. Mia puo Ukepenuopfü nei chülieketuo, Ukepenuopfü khriepfülieketuo, puo kemiatho nu lhoulieketuoe mhatho nunu mo kecü, Paul-e pu mu pushükecü, ketholeshü uko Paul thukeshü hako chupfütuo kecü ngu pevi selie. Di siliro mhasi hau kekrüta liro, morei mhasi puotou mota liro, Farisiko kirapuo nu hau silieta ga? Uko kirapuo nu thezho hako ngulieta ga, morei hako ze morokesuo hako uko kirapuo nu silie ngulie ga? Hako mehokeshü ketholeshü kewe nunu uko hako ngulie. Mosa zhoko, Ukepenuopfü thezho khakeshüko süko nunu hako ngulie. Di siliro hako vi mote me? Si mo, hako vithor zo. Ukepenuopfü zho khakeshü hako kekhotho kevithoko zo. Derei themia uthuo geinu hau chülie kenjü kecü, themia uthuo geinu hau medzitsi tsolie kenjü kecü, sü themia gei ba. Sikecü la Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista geinu mo liro hau chülie kenjü kecü, sü khapie themia pekieshü. Mu themia mhatho geinu mhakipuo nu rei Ukepenuopfü khriepfülie kenjü kecü, Ukepenuopfü nei chülie kenjü kecü hau thakeshü ngulie. Mu haikecü teipuo nu Jisue themiako ki pu di, nieko nie pie mesiya kezha kheko a ki vorliecie. Kekreilamonyü themiako Ukepenuopfü mengu, bahurei Judamia Messia puo vorketuo sü mengu kelhotuo, sü pfhütuo. Mu Ukepenuopfü puo bakecü sü uko peletuo zo. Derei uko sü pfhükecü nu uko pie reta kecü, chütei chütsolie kenjüta kecü, thezhoko uko la theja monyü uko phi kemeshü kemhie tuota kecü, haikecü teipuo nu Jisu a ki vorliecie, siliro a kerüli khapie nieko tsüshütuo kecü se di themiako kiekeshü ngulie. Bahurei kho di verse 25 nu Jisu pushükecü, mhasi no themia kekreiko kinu mhasi hako kevie se tuo di, khapie nhicunuomiako pesi pengukeshü la, n pezielie Apuo, idi puo puo ki pukecü, puo theziekecü sü ngulie. Mu mhasi hau we kedipuo mhasi puo pu ba ga? Kedipuo mhasi puo se vorta, morei kedipuo mhasi puo se parta di, Jisue no hau kevie se tuo di khapie, tsie kelhoumiako pekiekeshü la, n pezieo kecü puo Ukepenuopfü thezie bakecü, mhasi hau tsemetha Jisu Khrista mission nu, Jisu Khrista geinu thezho chütsi tsolietaketuo, Jisu Khrista geinu kelakelie vorketuo, Jisu Khrista geinu kelhou kesa puo themia ki vorketuo, puo mhasi hau se tuo di khapie themiako pekiekeshü la, themiako bu sikelie la, Ukepenuopfü thezie bakecü sü ngulie. Mu Ukepenuopfü geinu thezho chütsi setakecü, Ukepenuopfü themiako kiepie puo ki chükeshü ki, puo themiako bu puo ki vorlie nu di pushükecü ki, ci zo di vorliecie ikecü sü rübei mo, vorlie liro a sü khapie nieko tsüshütuo, kerüli se di nieko tsütuo, nieko bu rülilietuo, nieko bu thenu kerü ngulietuo, nieko bu nieko nou mene di balietuo kecü se di themiako tsüshükecü sü ngulie. Jisu hau themiako kiekeshü teiki, u kepukeshü kemhie di, thezho nunu Jisu Khrista nei chülietuo kecü, morei Ukepenuopfü nei chülietuo kecü, mehumezhie di thezho-u chütsilie lhotuo kecü, sünunu u pie mesituo kecüko rei, süko rei kieshü. Mu sükemhie di kijü u pie, kephouma la kijü nu, themia u pie re, u pie mesituo kecüko, u pie mesi di toshielie lhotuo kecüko, süko rei kiepie, puo ki chü ba kecü, vor di a ki nu kerüli nguliecie, vor di a ki nu rüliliecie kecü, se di themiako kiekeba sü ngulie. Mu kepukeshü kemhie di thezho-u nu, Ukepenuopfü kemiatho zho-u nu balieketuo la, Ukepenuopfü kemiatho zho-u nu u ya nyilieketuo la, u nei baketuo la, themia hako bahurei Farisimiako, Judamiako, u chü se chü di lhouyakecü, uko sü thedzeko ciemelie kepulieya. Themia kelhou ha mehoshü liro, themia se spiritual being, ruopfü nu lhou bayakecü, morei ruopfü mia puo kecü sü puya. Uko sü letsi letsolie mo mesi, derei uko lekemo nu, thenu nu mhaleu, thenu nu keba sü, uko kelhou sü ru tesü se tuoyakecü. Thenu nunu le bayakecü, miapuorei uko mhale sü ngulie lho, Ukepenuopfü rübei kesi zo, derei sü we themia kekha se bayakecü, sü we themia tesü se tuoyakecü, uko sü, u kele nu sü bakecü ngulie. Bahurei 80s kiko, teicie 1980 hie thatha, hie thatha, hateiki, bahurei kijü pete khre nu, Ukepenuopfü pfhükecü wave puo, mehü puo vor. Mu themia kekra hai di ketho puo pfhükecü. Bahurei Americamia kelhou mehoshü liro, uko hateiki India nu rüve vor phi si. Mu uko vorkecü India nu se Kepenuopfü kra sekecü kijü puo idi puya. Mu shikecü la nanyü kra sekecü kijü, shikecü la puo morei puo ngulie tinhie. Puo nu morei puo nu thenu kerü ngulie tinhie kecü, pfhü vorkecü sü kra phi si. Bahurei uko cie siyakecü, bahurei ha yoga chüyakecü, yoga peteu suote sü pu ba be. Derei yoga chüyakecü, yoga chükecü hau geinu Ukepenuopfü ze keperolie vi. Morei u ki kerükrie puo ze di kepenuo balie vi, kekhepfü balie vi. Sü chükecü geinu thenu kerü ngulie vi, u nou mene balie vikecü, philosophy mhasi haikecü themia se di themia pethakecü kra phi. Mu hau nu mehoshü liro uko e di cie sü hako vor u tso molie, morei hako uko la mhapuo phi molie idi lereitatuo mo ki si. Derei thie mehoshü liro, uko haki ha themia vo di chazou leshü phrüketuoko, kasükam chüketuoko, ukoe hako ze di lhou, hako donu lhou, mu hako sitsi sitso mo zhü nu rülie vi, morei u nei di pfhütuokecü puo, haikecü puo nunu rülie vi, derei haikecü donu lhoutuo zo, mu hako uko ze kepecie mototakecü, uko rükra kesashü khe. Ukepenuopfü pfhülieketuo, morei Ukepenuopfü ngulieketuo, puo kekhrie, puo kinu thenu kerü, thenu kemene ngulieketuoe, puo technique puo, puo zho puo nu, shikecü puo nunu rei mo. Derei Jisu uko kiekeshü die hau nunu, Ukepenuopfü ki vorkelie, vor puo kinu kerüli ngukelie, sü geinu zokecü, uko ngulie. Mu Jisu themiako kiepie puo kinu chü bakecü, vor puo dzie nunu kerüli ngulie morokesuo, sü pu bakecü, verse 28 nu, nieko a ki vorliecie, vor di kerüli nguliecie. Mu hanu a ki vorliecie kecü puo sü mia kiepie puothuo puo kinu chükecü. Thechü sünu vorliecie irei mo, themia sü ki vorliecie irei mo, derei a ki vorliecie ikecü uko sü ngulie. Themia kelhou mehoshü liro themia fear, michiekecü, hau themia kekha se tuoya. Haidi chü kekra ketuo michiekecü sü rübei zo mo. Morei pu kekra lievikecü kemichie puo shikecü sü rübei zo mo. Morei sie michiekecü, kechü kenyü chüta michiekecü, kejü ketsopfü michiekecü, kechü kenyü pi morei pain hau prikecü, khrielie motakecü, relationship keperokecü tse chatakecü sü prikecü sü rübei fear, sü rübei zo mo di fear mha puo uko zepfü bakecü, michiekecü sü uko kelhou penuo pete bakecü, mu sünu themia kerüli ngulie mokecü uko sü si. Michiekecü fear hau kira puo nu vor ga? Fear hau pfhü vokecü sie fear hau we kephouma geinu vor. Michiekecü hau we kephouma geinu vor. Mu mia puo michie bakecü kelhou sü nu, mhakipuo nu rei sü lhou pevilie kenjükecü, puo nei balie kenjükecü, Ukepenuopfü sü si. Kerieki tho 3:8 nu, Ukepenuopfü puo mhathoko chüshü, Adam mu Eve unie chüshü, morokesuoko pushü, sibo nunu tsü mu krie henu kecüko pushü, derei die ze nu balie mota. Mu verse 8 nu, Ukepenuopfü tezie nu tuo vorzhükecü si di unie michie di vor rüshü ba kecü Ketholeshü pushü. Unie michie di vor rüshü bakecü. Thechü sü we die ze nu bakecü teiki, thechü sü kerüshü thechü. Ukepenuopfü puo nuonuoko ze di Adam mu Eve unie puo mhathoko ze di puo nei bakecü, kerüshü nu puo chü bakecü. Derei die ze nu ba nu motakecü, kephouma vortakecü ze di michiekecü. Unie michie di rüshü batakecü. Ukepenuopfü unie ketso di, nie kiüdi michie bata ga, idi unie ketsokeshü ki unie pushükecü. Chü hie nu zu chüwatelie, di pu bi huoniehuo dakecü thedzeko ci vote. Ker di chapter 4 nu, Cain mu Abel unie dze nu ngulie. Cain mu Abel unie Ukepenuopfü geinu kepar, unie rei Adam mu Eve unie geinu kepar, unie puonie nuo. Derei unie rei hanu kekrükelie nu, Cain we michie di ta rüshütuokecü. Hau nu ngukelie puoe, Ukepenuopfü puonie kerüchükecü nu, Ukepenuopfü puo ki pu di, siezhau n gei votuo, idi pushükecü ki pu di, siezha hau a la rethorta zo. Siezha hau a pfülie reta zo, a la rethorta zo di puoe pu, Ukepenuopfü ze kerüchü, Ukepenuopfü, ha mo, mia puorei bu hau la nu mia dukhri rei wa lho, no michie morei vi, mia n gei kechümia, a thuo sümia gei phituokecü, michiekecü, kephouma nunu michiekecü hau par, mu michiekecü hau we, hau nunu sede di themia kekha se tuo. Michiekecü hau we puorhi kekrei kekreikecü nunu pushülie vi. Morei puorhi kekrei kekreikecü nunu u kelhou gei vorya. Mu michiekecü hau nu bakecü chie themia rülilieya mo. Thakie puo, exam khashüketuo, khriesarümiako exam khashüketuo teiki, uko exam khashü zhü mhodzü michiekecü puo baya. Mu sü chütseiwata liro thenu rükecü, hapfükecü, sikemhiekecü vorya. Mu sümhie di michiekecü hau we u sietsenu kephouma geinu vor di hai di themia kekha sekecü. Themia bu sü nunu rüpreilie mokecü, kerüli ngulie mokecü, sü kephouma geinu vor. Psychologistmiako pukecü, themia puo lhoushükecü, puo khie puo mhuko, puo kikemhie shi, morei kikru puo nu lhoushükecü, kikru environment, kikru rhiu kimhie shi, puo kelhou sümhie zhü kiya zo. Mu uko pukecüko argument nu tsemetha, mia puoe, morei miapfü puoe, zukrie mezhie ki puo nunu lhoushü. Morei kerügu, mhatho chüyakecü khie puo chupfü di lhoushü. Mha kesuo chüyakecü puo khie puo mhu chupfü di lhoushü liro, themia sü we kehou chü rei, zukrie mezhie chü, morei kerügumia chü lata zotuokecü. Ukoe pukecü, themia siedze, morei themia kimhie tuo shikecü sü we puo, kikemhiekecü environment puo nu ba shi sü, puo kelhou sü determine chüshüya. Puo kimhie tuo shikecü sü pushüyakecü, uko sikecü se di pu mu themia pethatuoya. Ketholeshü pushükecü Jisu Khrista geinu, Ukepenuopfü geinu sü ketho mokecü, sü Ukepenuopfü geinu themia chü kesalie vikecü, Ukepenuopfü geinu sü themia chü kediwalie vikecü, Ukepenuopfü geinu kelhou kesa puo ngulie vikecü, mu sü mhasi sü Jisu puo verse 25 nu, no mhasi hau kevie se tuo di khapie, nhicunuoko pekiekeshü la, n pezie, ciekelhoumiako pekiekeshü la, n pezie, mhasi hau we vo di, Jisu Khrista geinu, mhasi sü, Jisu Khrista pelelie liro, Jisu Khrista geinu, kelhou kevi puo ngulie vikecü, Jisu Khrista geinu, thenu kerü ngulie vikecü, kelhou kesa puo ngulie vikecü, mhakipuo nu rei, kelhou kewe, kephouma kelhou bu, themia kelhou kekha morei vikecü, mhasi sü pu la bakecü, mu mhasi hau Jisu Khrista kinu kevor, hau we, mhakipuo nu rei thie, mia puo, thepie rüsekecü puo tei puo nu ba, morei puo puo nu kemezhiekecü, morei u tse cakecü tha puo nu bakecü we, mhakipuo nu rei vi parlie lhote, mhakipuo nu rei thenu kerü ngulie lhote, sü ba mo. Derei Jisu Khrista gei, sikecü nu zorei thenu kerü ngulie vi, sikecü nu zorei kerüli ngulie vi, sikecü nu zorei Ukepenuopfü ki vorlie zhü shie, themiau puo kelhou rüditatuo, puo kelhou kreitatuokecü sü se di themia kie bakecü sü ngulie. Jisu Khrista-e mhatho chütseishüte. Sikecü la Satan we thie mhakipuo nu rei sü se di themia peka morei themia pejo tuolie kenjütakecü. Themia sü se di huoniehuo penyülie kenjütakecü. Kekreilamonyü Ukepenuopfü geinu, Jisu Khrista geinu sü tseikecü. Mu Jisu Khrista puo nuonuoko kiekeshü hau we kekhrie mu ngukemezhie. Love and grace. Mu kekhrie hau puo thela jükecü kekhrie, ngukemezhie kekhrie, themia kejo kemuko se di themia pejo sa mokecü. Themia haizo di puo ki kevormiako, u puo nei di süko zelie, süko lielie, süko peviepie puo nuonuo chükelie, sü kekhrie sü kiepie, themia kiepie sünu chü bakecü tsünu ngulie. Jisu Khrista geinu, vor puo geinu rülikelie, morei puo ki vorkelie sü geinu, themia kelhou sü redefine chüshükecü, kikemhiekecü puo shi, sümia nuo shi, morei kikemhie votuo shikecü, sü chü kesashükecü, mu sü geinu kelhou kesa ngukelie, Ukepenuopfü puo nuonuoko kiepie, sünu puo geinu sü kerüli ngulie morokesuo, sü geinu mha kekuo kesa ngulie morokesuo. Chiliko leshü thukeshü, Ukepenuopfü kekhrie mu ngukemezhie, teisonhie kesa baya, mu sü ngukemezhie kekhrie, teisonhie kesa bayakecü sü, themia chü kesashüyakecü, themia chü pekuoshüyakecü, uko Ketholeshü nu tsü ngulie. Kemichie, michie di bakecü hau we kikemhie di themia kelhou gei puotho chü baya ga. Hau we mhanyamhara puo kemhie zo di vorya mo. Derei hau we u mhanyakro puo ngu si di preikecü kro puorei batuo. Di sü le u kele nu u saiko nu, u gei mhatho chükecü. Mu sü kemhie di kepele rei le di sünu puo mhatho chükecü. Kepele rei le sü ba nu balieta liro, michie bayakecü, pelelie re bayakecü sünu, kepele le di sü ba nu balieta. Kepele le di sünu puo mhatho chüta liro, sünu kerüli ngulieyakecü, sünu kenei, thenu kemene ngulieyakecü. Mu thie, Kepenuopfü kinu kevor, Jisu Khrista kinu kevor, ngukemezhie kepele hau bu thie le di, sünu balie morosuokecü, puo puo nuonuoko kiepie puo ki chükeshü ki, kepeleu bu le di sünu balieciekecü, puo nuonuoko kiepie, themiako kiepie sünu chükeshü, uko tsü ngulie. Uko themia kelhou mehoshü liro, themia suotayakecü u kele nunu rei suotalie vi. Haidi kechükenyü chü mo mezhie ba di suo batalie vi. Haidi u kele nunu rei suo batalie vi. Thedze puo pukecü, a zemia puo puo dze pukecü, kethekrekecü, keyu ketho rei dze kemhiekecü puo hanie kerüchü ba. Tsie teiu nu uko teshü di hi bakecü teiu nu, mia puo puo teshütuo bakecü sümhodzü zhü mepfhüruo rüki puo va vi mota si. Süsie du süko pete puotou tuota si. U kele nunu rükitayakecü, u kele nunu suo batayakecü, u kele nunu mezhie batayakecü, mu Satan we le hau puo mhatho chü seyakecü. Süla Ukepenuopfü hau sikecü la themia bu hau nu sürho ba morosuokecü. Ukepenuopfü pele ba morosuokecü. Ukepenuopfü gei nu thenu rü ba morosuokecü, sü bu puotou balieketuo la puo themiako kieshükecü. Haidi Ukepenuopfü kieshükecü hau nu, u chü u mo se vorkecü sü thechü sü nu mote, u keleu nunu, u khapie Ukepenuopfü tsüshükecü. Mu u kele sü nu, le thenu nu, u khapie Ukepenuopfü tsü di, puo gei nu rülikelieu we, thechü mo hau rei, sü rei kerüli ngulieteyakecü, uko tsü ngulie. Doctormia puo puo dze pukecü, thedze ketho puo, haikecü puo sa pu. Miapfü puo vor puo meho zhü, rükita shi, suota si di, vor puo meho siya si. Puo mehokeshü ki puo kelhou gei puo chü puo mo nu sü, kechükenyü morei, kecünha puorei baya mo si. Sikecü la uko hai, themia psychology la nu seyakezha daru, daru zo mo, derei mhapuorei chü pevilie lho, chü pesuolie lho, dzü mhie ikecü puo cidi khapie puo gie shüya si. Sirü süse, a ca vi se de ho, n pezie ho, a daru tsü se sü sorho se de. Ukepenuopfü sü thie, kephouma nunu, daru sü se uko tsüshüliekevi, Ukepenuopfü nuo Jisu Khrista zo. Puo uko kie bakecü, sü uko bu ngulie morosuokecü, sü se di uko tsüshü morosuokecü, uko puo geinu sü se morosuo bakecü, puo sü ngukecü la uko kie ba. Uko Ukepenuopfü ki vorlie khe. U pie mesi tuo me, michie tuo me. Khrielie mota di sü u kelhou hurü chütuote me. Kechü kenyü chü di u pie mesi tuote me. Pejowatakecü kelhou, mia donu volie suote mu, mia donu palie suote mu, u dzü zite mu, uko kelhou u cha mezhie tuo me. Jisu n kie ba, puo ki vorliecie, vor puo ki nu kerüli nguliecie kecü puo sü se di puo themiako kie mu kie bakecü sü ngulie. Vor di Jisu ze di mhako chü kemezhülie khe. N kelhou nu mha kekrü tuote me, vor di Jisu ze di sü chü kemezhülie khe. N kelhou nu thenu rülie mo tuote me, vor di Ukepenuopfü ki nu thenu kerü sü lielie di n nu rülie khe. Puo puo themiako khrie, mu puo puo themiako kie zhüya zo. Uko themia kelhou nu ketsopfhü thuo chü. Uko themia kelhou nu kemezhiekecü thuo chü. Uko themia kelhou nu Satan puo mhatho chükecü, themia bu kemezhiekecü, u nou kemezhiekecü, u nou rü mokecü, tse cakecü. Haikecü khapie themia kechü chüshü. Ukepenuopfü hau nunu themia kelaliete. Puo ki vor di sü nunu uko bu kerüli ngulie vikecü. Themia kekra thie u cau krie die chütuokecü rei ba, süko nunu rei kerüli ngulie kevi Ukepenuopfü themiako kieya. Kediu David kelhou mehoshü tse metha, puo Ukepenuopfü pfhükecü, puo michietakecü teiko nu, puo tsolie lhotakecü teiko nu, krütakecü teiko nu, puotei pete nu Ukepenuopfü pfhükecü, a to shie di n keviu mehoya, n kedietho n kemiatho-u mehoya, no a khruohishücie, puo Ukepenuopfü kie, Ukepenuopfü ze kerüchükecü, mhai vor di a khruohishücie ikecü, ketso se di Ukepenuopfü ze kerüchükecü, mhai vorcie kecü, a khruohishücie, no mo liro a chülie kenjüte, a khie a mu a ngumvüko krathorte, puo süko se di Ukepenuopfü ze kerüchükecü, puo kelhou se Ukepenuopfü ki vorkecü, puo pieko se Ukepenuopfü ki vorkecü, kenei nu, khriekelie nu, khrielie motakecü nu, thenu kesuo nu, pete se di Ukepenuopfü vorkecü, Ukepenuopfü pfhükecü, uko chiliko leshü nu ngulieya. Uko rei thie Ukepenuopfü pfhükelie geinu, Ukepenuopfü ki vorkelie geinu, hako se vor di Ukepenuopfü phi nu khakeshü geinu, Ukepenuopfü geinu kerüli ngulie vi. Verse 28, 29 mu 30 nu, puo vocie se di uko tsüshüketuo, puo vocieu pfürü pfümedza, mu sü pfükeliemia kerüli ngulietuo kecü sü pushü, puo themia kiepie puo ki chüshü, puo kerüli khashü, mu puo kerüli va puo khakeshü sü rübei zo mo di, themia bu puotei pete nu sü se di puo kelhou nu lhou volie kevi puo sü rei cha khrü, cha keseshü. Puo vocie pfürü pfümedzakecü hau we, kemichie ba mo, michiekecü fear, sü ba mokecü, sü chüpie themia therhiwayakecü, pejowakecü michiekecü, chü kekrüwakecü michiekecü, morei khrielie motalie vikecü michiekecü, michiekecü sü ba mo, derei vilietuo kecü kemerü, morei khrielietuo kecü kemerü, u keneiu kemerü sü gei, chüpfükecü sü gei, sü se di themia tsü, themia ze keza bakecü. Johan die 4:18 nu, uko hau ngulie. Kekhrie nu kemichie puorei baya mo. Vitsikecü kekhrie kemichie huowaya. Kemichie puo siezha ba, mu kehoupuorei michieyakezhamia kekhrieu nu tsilieya mo. Ukepenuopfü se di themiako tsüshükecü hanu michiekecü sü ba mokecü. Kekra die nu perfect love casts out fear. Kekhrie ketho hau we kemichie, michiekecü fear sü keka kelhowayakecü, sü bu baya mokecü, sü pu bakecü ngulie. Puo themiako kiepie puo ki chükeshü ki, puo vocieu khapie themiako tsüshükecü ki, puo themiako kephouma nunu nieko pejo sa mote ho, nieko Ukepenuopfü nuotakecü justified, phrashüwate, sü chü kemesawate. Mu chü kemesa mu phrashüwatakecü tuoi sanctified. Nieko bu mesate, nieko kephoumako, nieko kenhepfü sa di lhouketuo sünu ba mote. Nieko pejokecü sü ba sa mote, ikecü se di themia tsüshükecü. Mu hako themia kele la sürhothor zo, hako themia kele nu ba motakecü shie, u themia u kelhou nu, u kepele bakecü sünu u thenu se di Ukepenuopfü peleyakecü sü, kekreiu lertakecü shie, Satan lertakecü shie, sünunu themia pekawayakecü, derei le di kepele sü, kepele bayakecü sünu, Ukepenuopfü bu ler di sünu, michiekecü sünu balie. Ukepenuopfü bu ler di sü, uko tha sünu balietakecü shie, uko melou sünu balietakecü shie, uko Ukepenuopfü kinu, kehouchü rei kerüli, thenu kerü, ngulieketuo puo chü se uko tsüshü. Mha peteko tsü tsolie motalie vi, mha peteko khrielie motalie vi, kekari ze kesetalie vi, kechü kenyü keshie kejü rei ze kesetalie vi, derei Jisu Khrista gei bakecü, puo vocieu pfütuotakecü shie, sünu thenu kerü bakecü, sünu kenei bakecü, uko sü ngulie. Job kelhou mehoshü tse metha, pete kata zo. Themia puo kelhou nu mehoshütakecü shie, tsü nyatalie vikecü, tsü tume keso chütalie vikecü, puo vie, puo kevi pete pekawakecü, sikecü tei nu puo, Ukepenuopfü gei thakecü, Ukepenuopfü geinu kerüli ngukelie. Sü vocie sü pu bakecü, a zemia puo, uko kikru nu, puo pfü puo pfu unie nuo chükecü, mia 11 nyi. Mu uko mia 11 nyikecü nu mia thepfü teicie puo se chüta. Mu teicie puo se sü rei thekhrü 12 nu mo di thekhrü 6 nu mia, puo dzü rei mia thepfüko siata. Mia kenie puo mu puo siezeu unie rübei hielie. Puo pfu dze pukecü a ki hai mhie di pu, a pfu vo di soza gei thalie di puo tsü se soza kepfhü di kita mu hakecü, mia puo se nya batakecü puya si. Ukepenuopfü gei balie, Ukepenuopfü gei thalie moliro thalie kenjütalie vikecü, Job we themia uko ci putuo liro nyatalie vikecü, tsi motalie vikecü, huru chütalie vikecü, sikecü tha puo nu, puo Ukepenuopfü geinu kerüli nguliekecü, Ukepenuopfü gei tha meti baliekecü, Ukepenuopfü vocieu nu bakecü, sü pu bakecü, uko sü ngulie. Ukepenuopfü pushükecü, a vocieu pfüliecie, kekreilamonyü, I am gentle, a a zho vi mu kuo mo. I am gentle and humble. A a zho vi mu a kuo mo. Mu hau kekreitsa nu mehoshü liro, a mia pejoya mo, a mia condemn chüya mo. Morei a khepuliekecü sünu ba mo. A a nu rünuo, a kehoupuorei zelieya, a kekhrie puo thela jü, a sü se di nieko tsütuo. Mu a kekhrie nu, a vocie hau nu, a ze pfü kerhekecü hau nu, hau balie. Sikecü la nieko vorliecie, vor di hanu rüliliecie, hau viliekecü puo themiako kiepie sünu chükeshü ngulie. Mu puo nuo Jisu Khrista geinu chütsikeshü Ukepenuopfü themiako kiepie puo nuo Jisu Khrista vocie sünu chüshükecü, uko kelhou nu, ketholeshü nu ngukelie, Ukepenuopfü pelekelie khe puo nuonuo chüte, sonship. Puo nuonuo chütakecü, hau se di themia tsüshükecü, themia bu hau geinu kerüli nguliekecü, hau geinu themia kesa puo, identity kesa puo, themia kesa puo chükecü, hau geinu parkecü, mha pete kreite, mha pete kesate, sikecü uko pukeshü ngulie. Pejo sa mote, ngukemezhie kelhou nu mha pete kesate, mha pete vite. Uko süla bahurei, Zakata nuo, morei Samaritanmia thenumiapfü puo Jisu ze kesekecüpfü, thedze hako ciemelie kepuya classic derei hako, Ukepenuopfü kekhrie dze pu vo liro, hako sa le motalie kenjükecü, kepu motalie kenjükecü. Prodigal son dzüketa nuo we, puo medo chü di rühou tuo di Ukepenuopfü ki vorkecü ki, puo vocieu nu vorkecü teiki, puo kelhou kesa puo nguliekecü. Sükemhie di Samaritan thenupfü sirei, Jisu ze kesekecü ki, kelhou kesa puo ngulietakecü. Ukepenuopfü themia kiepie, puo kinu chüshükecü, puo kekhrie nu chükecü, themia kesa puo chütuo di, identity kesa puo se themia tsüketuo la, themia kiekeshü hau nu, uko kiepie hau nu chü bakecü, uko bu puo nuonuo nuotho chükecü, uko bu Samariamia mhie di lhou mokecü, süko tsüshükecü ngulie. Rommiako 5 kerü nu, nieko thiedzü va puoe Ukepenuopfü ngumvümia chü, derei cie nieko puo ze puo chüte, nieko cie Jisu Khrista nuonuo chüte. Rommiako 5:8 nu, Jisu Khrista nieko kephoumamia chütuoya, kezhü themia kephoumamia, kephouma nu lhou tuokecü lu, kephouma nu tuokecü teiki nu themia la siashüwate. He died for the sinners. Kephoumamiako la siashütekecü. Rommiako 6:11 nu, nieko süla, nieko thuo nieko sa phrüpie Jisu Khrista nuonuotakecü. Nieko sa phrüpie kephouma nu chü hiecie. Derei nieko sa phrüpie Jisu Khrista nuonuo chütakecü, sünu chüshü zoliecie kecü. Rommiako 8:14 nu, Ukepenuopfü nuonuo chütakecü. Mu Ukepenuopfü nuonuo chükelie hau nu, michiekecü ruopfü khapie nieko tsüshü mo. Derei nieko bu Ukepenuopfü nuonuo nuotho chükelie, A Puo, Abba Father, A Puo idi Ukepenuopfü kieliekevi, cha khrüpie nieko tsüshüte, khapie nieko tsüshüte. Ukepenuopfü thie, puo themiako kiepie puo kedi nu, puo kekhrie nu shükecü, puo themiako ze di, puo vocieu pfü di, thenu rülie nu kecü, pfürükecü, medzakecü, hau nu uko bu, puo nuonuo nuotho chükecü, puo khrie pfükecü, Ukepenuopfü haikecü, thie chüpie uko tsü, uko puo ki vorlie vi, uko vor di puo kinu kerüli ngulie vi. Kephouma se di kephouma nunu themia, Satan themia pejo, themia pechü, themia bu kemezhie tuoyakecüko, Jisu Khrista geinu süko pete khrü kemesawatakecü, Jisu Khrista geinu süko pete chü kemesa, pfü kemesawa di thie, Jisu Khrista geinu kelhou kesa puo se di themiako tsüshütakecü, uko thie Jisu Khrista vocieu nu, Jisu Khrista ze di puo kekhrieu nu lhoulie vitakecü, themia kesa puo chülie vitakecü, kekreilamonyü uko thie uko thethie kelhou hau nu, Ukepenuopfü kekhrie se di lhou morosuokecü, mu Chüliko leshü nu pukeshü kemhie di, Ukepenuopfü kekhrie teisonhie kesa baya, mu Jisu Khrista kekhrie puo geinu ngukelie hau rei, teisonhie kesa baya, puotei pete nu kesa baya. Tela juotalie vi, u cha mezhietalie vi, Ukepenuopfü pfhülie si mo tuote me, puo ki la vorlie khe, puo kekhrie kesa si bayakecü sü, uko kiepie, puo lie nu chü bakecü, uko ciedo rükra kesa lashü khe. Keze di kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, no n nuo Jisu Khrista geinu thie, n nuonuoko kiepie n lie nu n kinu chükelie, n kekhrie ngukemezhie hako la n pezie we, n za bu zapuzayie mu thetshe therhu pfükelieu chücie. A Niepuu ciedo kerüsu nu kepekro bakecü, themia huo u nou kemezhie tuo me, themia huo u nou suo tuo me, themia huo u pie mesi tuo me, a Niepuu no hieko tsopfhü si ru, no hieko ngumezhie di ciedo, themia hako bu, themiako rüchüpie, n kediba nu, n kinu chülieketuo, n kekhrie zha thorkecü, no kelhou kesa puo se nuonuoko tsütuo di pushükecü, thie themia u nou kemezhie u nou tsopfhüyakezha khe bu, n geinu kerüli nguliecie, n geinu kenei hau nguliecie, n geinu kelhou kesa hau nguliecie. Sidi Niepuu n vocie pfürü mu pfü medzakecü hau se di, n zhapu chü di lhoulieketuo no thie, n nuonuoko khruohi, rüchü kesa lashücie, hieko kelhou khapie n dzie nu n pele di, kelakelie Jisu Khrista za nu n ki kekhruo mu theja chaya we. Amen.